Üçüncü rica. Bir zaman gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit kendime baktım. Vücudum kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Niyazi Mısri'nin "Günde bir taşı bina-yı ömrümün düştü yere, can yatar gafil, binası oldu viran bihaber" dediği gibi, ruhumun hanesi olan cismimin de her gün bir taşı düşmekte, yıpranıyor. Ve dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başladılar. Hadsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden müfarakat zamanının yakınlaştığını hissettim. O manevi ve çok derin ve devasız görünen yaranın merhemini aradım, bulamadım. Yine Niyazi Mısri gibi dedim ki: "Dil bekası, Hak fenası istedi mülk-i tenim, bir devasız derde düştüm, ah ki Lokman bihaber." Haşiye. Yani benim kalbim bütün kuvvetiyle beka istediği halde, hikmet-i İlahiye cesedimin harabiyetini iktiza ediyor. Hekim-i Lokman da çaresini bulamadığı dermansız bir derde düştüm. O vakit birden merhamet-i İlahiyenin lisanı, misali, timsali, dellalı, mümessili olan Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselamın nuru ve şefaati ve beşere getirdiği hediye-i hidayeti, o dermansız, hadsiz zannettiğim yaraya güzel bir merhem ve tiryak oldu. Karanlıklı ye'simi nurlu bir ricaya çevirdi. Evet, ey benim gibi ihtiyarlığını hisseden muhterem ihtiyar ve ihtiyareler! Biz gidiyoruz. Aldanmakta fayda yok. Gözümüzü kapamakla bizi burada durdurmazlar. Sevkiyat var. Fakat gafletten ve kısmen de ehl-i dalaletten gelen zulümat evhamlarıyla bize firaklı ve karanlıklı görünen berzah memleketi ahbapların mecmaıdır. Başta şefiimiz olan Habibullah aleyhissalatu vesselam ile bütün dostlarımıza kavuşmak alemidir. Evet, 1350 senede her sene 350 milyon insanların sultanı ve onların ruhlarının mürebbisi ve akıllarının muallimi ve kalplerinin mahbubu ve her günde "Es-sebebü ke'l-fail" sırrınca bütün o ümmetinin işlediği hasenatın bir misli sahife-i hasenatına ilave edilen ve şu kainattaki makasıd-ı aliye-i İlahiyenin medarı ve mevcudatın kıymetlerinin tealisinin sebebi olan o Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam dünyaya geldiği dakikada "ümmeti, ümmeti" rivayet-i sahiha ile ve keşf-i sadıkla dediği gibi, mahşerde herkes "nefsi, nefsi" dediği zaman yine "ümmeti, ümmeti" diyerek en kutsi ve en yüksek bir fedakarlıkla, yine şefaatiyle ümmetinin imdadına koşan bir zatın gittiği aleme gidiyoruz. Ve o güneşin etrafında hadsiz asfiya ve evliya yıldızlarıyla ışıklanan öyle bir aleme gidiyoruz. İşte o zatın şefaati altına girip ve nurundan istifade etmenin ve zulümat-ı berzahiyeden kurtulmanın çaresi, sünnet-i seniyesine ittibadır.